Awang ne laipu hüyange subscribers numan moilan te nap mei salam jai tamnang. Hüyange hatüopa video üne channel kaiye pone yapu ngaolan to jai tamnang. Tenyih teman-e shinge üne jaiya lak jingne she kahtoknyu ngaolan ütam hüke ya peinang. Menyih Israel lan-e Gaza me ngohpu public nyuhalan te 10 AM mepu 1 PM ngoipu mong me North Gaza mepu South yite tailak jingne ngaokeng phayangki. Hatüopa khonta lüm mong me hokhei wipu yenanglak. Hüpoi hatüo itpu khonta kai phei me-a Israel lan-e Gaza yikeng kaiyange onglak hüyange wi-a hoklak. Tüokhei hatüo jumeang me yomlak jingne Gaza mepu public lan te ülao kente heng tailak jingne ngaolan phapu ngohyangki. Sa hatüopa khonta itpu-a kaiyange ngohnang she inang, hüyange Israel sipailan-a iye ngohpu ki Gaza yikeng mong te ongyange wi hoklak jingne woipalan mepu ngaokeng tane hei ngohnang she inang. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ye ipu-a yemeipu Hamas khunga hako hako meange wilak she iyangki. Israel sipailan-e ipu-a iman-e ngaokeng phapu te Hamas lan-e public lan ülao kente taine yetampe pange ngohpu iyangki, üne hatüo kih-e public lan üyin-a Hamas lan-e iman üyin yinlak jingne jonpu te yeong mong yemeipe taipu iyangki. Israel Hamas wihok ngai phei me tenyih nyih pen ngoinang, hatüopa wihok me moini yikhao me kahtalan haja tok te liyange ngohpu moilan te jai tamnang. Ministry of Education India kaiye pre-primary mepu higher secondary te ngoipu students lan khongkümpu jingne unique identification number, ID card linglak she iye ngohnang. Union Ministry of Education kaiye One Nation One Student ID country ja mong me lainyüo naha ja jingne ID ja ngohlak wongpong she iyange Automated Permanent Academic Account Registry, APAAR minpu linglak jingne iye ngohnang. Hatüo ID card-a üthaki-e mo lainyüo nahalan jingne jentepu ID card ne menglak, üne hatüo ID card kaiye lainyüo nahalan academic journey hüyange achievements lan shingyange ngohlak she ipu ngaolan jai tamnang. Ministry of Education India kaiye hatüo jeang me yoiyoi states lan te hatüopa toishao-a linge wanglak jingne ngaolan phapu moilan te jai tamnang. Kohima Village Council lan-e sa-a min ngohpu Kohima jeang me min üne meaning yoiyoi ngohpu itamyangki. Pungao me ngohpu-a üsong wante yoiyoi kan mepu kahtalan peiyange sa ngohpu Kohima te Kewhira she minyange chingnyoi peipu iyangki. 1878 wangpeng me British lan headquarter Samaguting tenyih nganyih teman-e Chumukedima she minpu hatüo nyoi mepu Kewhira sa teman-e Kohima she minpu hatüo te shift ne mengyangki she inang. Hüke-a shift ne mengyange British lan-e Kewhira-a mispronounce ne mengyange Kohima she minpu sa te ngoi hatüo min-a officially jonne ngohnang. Hüpoi Angami lan-e Kohima te Kewhira she sa te ngoiye nyik ngohnang she Kohima Village Council lan kaiye ipu moilan te jai tamnang. Manipur me lainyüo naha nyi toipu jeang me mahpu noksa kahtalan-e Central Bureau of Investigation, CBI team lan te toipulan kahta nga shepupa puni mepu pho okpu jingne minyong phapu iyangki. Northeast Live media lan phei ngaowante mahpu naha nyi noksa kahtalan-e ipu-a sapa phoyange ngohpu toipalan te wangpu sajai phalak wongpong she ipu moilan te jai tamnang. Tenyihpu kahtoknyu ngaolan halan me shonnang. Hüyange laipulan numan khongkümpu te minyong phanang.